Pwe ia, ia mwenge pwe ia ki, ia ki. Ia, pahn me iang kolokol. Mehn wak. Wih, pahn mwenge pwe ia ki kalamos. Kete ka waste time na. Ang kailangan kila, kailangan ready. Oh, sir. Main bilan ia percentage level. Upwukan pahn kohdi ia wasa. Na. Serepein, smile. Eh, ma soang kihdi me. Ia. Ia, ia. Ia. Oh. Ia, kas. Okay, a upwukan. Ngehi sehkan. Miaja, miaja me kohkohdo. Ia. Ni wai. Nako na mai poli jo dan kar patong. Ismo, na maka. Kar dan mai. Kaya may maka ano po.